A mmi-s n xali, ad k-poziɣ une question. Vas-y, pose. Ad tesɛuḍ tamdakelt. Ouais. Est-ce que yak toujours d kečč ara yettxelliṣen ma teffɣem neɣ tezmer ad txelleṣ nettat? Nekki par principe, oui, xas taqcict txeddem. Mačči xas mačči tuɣal neɣ d tamdakelt-iw neɣ acu, sympa ad txelleṣ, tesɛeddi ɣef imeṭṭi. Ayen, kečč d argaz, mačči d nettat. Mi la question-agi d argaz neɣ mačči d argaz? Tekka-d amek ttwayeɣ nekk, ya? Ara ɛṭay-d ma sɛiɣ lḥeqq. Cway, tekka-d di les cultures-nni zeɛma ancestrales anda tameṭṭut tettwaḥqar, donc ur tesɛi ara idrimen, ur tezmir ara ad texdem, donc ur tettxelliṣ ara, d nekk ara ixellṣen axaṭer d nekk i d argaz, ttawiɣ-d idrimen. Mačči d taqsiḍt-nni, par exemple, nekki mačči d taqsiḍt ttawiɣ-d idrimen, iban nettat txeddem, nekk xeddmeɣ, mais cwiya ma ffɣeɣ, zeɛma d tamdakelt-iw neɣ acu, ḥatt d ta restaurant, cwiya nekk ad ruḥeɣ ad xellṣeɣ, c'est sympa, cwiya ad tṛuḥ ad txelleṣ nettat, après taqcict-a zeɛma ma tḥemmel-ik neɣ acu tezmer ad txemmem juste cwiya, tzemreḍ ad s-tiniḍ xaṭi, par exemple, win txemmem akka, donc, txemmem ḥaǧa. Et quand d nettat i k-d-yinvitin ɣer restaurant? Xaṭi, d tamdint ɣer mi d-yinviti. Avec qui? Après, zeɛma, je sais pas, zeɛma, c'est 50-50, ma acu wala non. Ah non, 50-50, xaṭi. Zeɛma 50-50, zeɛma teffɣem akka i sin ad teččem. Ouais, c'est une Après ad tḥesbeḍ kemm teččiḍ ciṭaḥ akkaya, teswiḍ tagi u teččiḍ ciṭaḥ-agi. Non. 50-50, kečč ma txemmem wala acu. Ah, ad txellṣeḍ lkul. Texser kbir ya ḥbibi. 50 euros dagi consommé. 50 euros dik, teččiḍ 2 euros. Jamais d'accord nekk yid-k, donc ɛendek txellṣeḍ ayen consommé, ayen nniḍen. Yekkun huwa, amek, acu tṛay nwel? Sérieusement, daba yekkun huwa kidi cwiya, est-ce que c'est normal? Normalement argaz d protecteur, ad iprotéger tameṭṭut-is, ad tt-iḥader, ad tt-iḥareb, d netta ad ixemmem kullec. Ad tt-iḥrez. Yekkun huwa, acu ṛay nwel? Amek?